Mbetwa Mugambi Kimathi kana Kiroria. Mbere ni pole sana kiri senator wa Tharaka Nithi Kindiki. Na untu buria bunthuritie ti Kindiki kuuma Senate. Ni senator wetu wa Meru, Mheshimiwa Linturi, kwita akaria mwanka akaigua ikimeri bunge, lakini igita ria kuringa kura akebera mutano ng'ina. Kaba aringi ura buru, akaja kuringa kura angi, tukaigua tutigirwe migambo, indi twonere mathithio. Kwou Linturi au turi Amiru, ni iri jathatu. Ria mbere ni kesi iria utwirite ya Waiguru. Twetera wiki ya gwete kuimpeach Waiguru, twetera waura. Ria jairi waja uthiuruka Miru, itwira Kiraitu ni muntu umui, Kiraitu naiyite mbeca, Kiraitu narite mbeca. Uthire mieri iri wetwa Nairobi. Ukwija utera Amiru ni ata werirwo gwita Nairobi. Na ndipo jathatu ibwona bu, uratwirire Kindiki mutano chia, tumite amwe, Kindiki one, two, three. Igita ria kuringa kura ya support Kindiki, antu ona no kura imwe, waura. Professor Kindiki, thikira nkwire. Siasa te kanisa. Na gukeja kwithirwa Uhuru Kenyatta no mutongeria wa kiama kia Jubilee. Na kiama kia Jubilee ikiugite mantu jaria gikwenda jathithwa ndene bunge iria ya Senate. Wakeja bakauga Murkomen aume, Kindiki akauga Murkomen atiuma. Bakauga thirikari ya Nairobi ni ichenjwe, na ngavana wa Nairobi wengwa auga ati niumba nae utethukuma ki national government. Na sheria ni igwitikia, katiba ni igwitikiria ngavana akeja kwonekana ati kumba ngugi, thirikari nene itikova. Kinya Amerika nkora thirikari itikova. Now, Kindiki gwe, Gavana Sonko erwa anenkanire ngugi, uriuga ari kinyume cha sheria. Kwatuika urita giuta ti na uria munene oku akuuga. Antu baria nabo bagupinga, baria baigitangatanga, bariuga uu ukuuga. Kwou gwatagana ukonekana ugwe na athingati ba munini o rais, abukurwa na Uhuru Kenyatta. Kwou, tiga kwira antu ba Tharaka ibo bameni, nontu giti kiria gitaringirwe i kura ya antu ba Tharaka na antu ba Maara, eringirwe kura Kenya yonthe, Munjaruo, Mukalenjini, Mumasai, Mugiriama, ibo baringire kura ya giti kia Senate. Na kethirwa nwitikitie na ma Uhuru Kenyatta no mutongeria oku, na wi mukiama wa kiama kia Jubilee, it is not too late. Akuri beta bachoke kigwari. Kethirwa giti kiraurire kiria, teka itebi thiri Kenya, itebi eku bibingi, kwina replacement inya chiejete inyingi chia cabinet, in a short while, kwina inya bingi replacement ikathithwa mbunge kiumia ki. Indi safari ya Canaan, twererwe sa Canaan atwakinyira LNDC, turethira kwina mamba. Nandi turambiririe gwita mamba, itwitite mamba ya Murkomen, itwitite mamba ya gwitwa Kiaika Kimani, nandi gwi inya kamamba kangi karatonyerete ruuji rwa River Tana geeta Jordan, kinya kau karaumire, nandi maiga twitite gwita aria, kenda tugita Kanani iberere, tutwa twina thina inyingi.